खा ले, ले, ले। ले, खा ले। खा ले। अरे, खाए कि नहीं खाए? खा ले, खा। खा, खा। खाए कि नहीं खाए? तू तो खा ले, ले। खा ले। ले, खा ले। खा ले, ले, खा ले। ले। अरे बेंडी औलाद, अब तू कई कर री ना ढोरोन का गेले? कई कर रियो? अरे दाजी, तमने इनके दनुके को निराव नी पटक्यो? बेचारा उन भूखा मर रिया दनुके कई हुई। इनके लकड़ी खड़ा रियो मैं, खाई नी रिया, देखो तो ही। अबे साले। अरे बेंडी औलाद, भगवान ने भी म्हारा किस्मत में बेंडी औलाद लिखी थी। अरे दादा, ई के लकड़ी खाए के? इनके बगदो बगदो पटक दे तो, नी तो रिसको काट के लिया तो इनके तू। अरे दाजी, ऐसे कैसे नी खाए? अपन खड़ाएंगा तो खाएगा। ले खा ले, खा ले। खा ले, ले, खा ले। खा ले। अरे बेंडी औलाद, यो डंडो धर इनांग और इनांग आ। आज थारे सगई का पावणा आ रिया, थारे देखबा। बस म्हारे मालूम है कि तू बेंडो है, उनके नी मालूम है कि तू बेंडो है। वहाँ बेंडा जैसी हरकत मत कर जे तू। कई दाजी, म्हारे सगई का पावणा आ रिया? हाँ। तो दाजी, म्हारे छोरी आला देखबे का लिए आ रिया कि छोरा आला देखबे का लिए आ रिया? अरे बेंडी औलाद, छोरी आला देखबा आएगा ना थारे, ले चल इनांग। कदी छोरा की छोरा से सगई होए के? छोरी से होएगी थारी सगई, चल इनांग। तो दाजी, छोरी के लेके यहीं आएगा कई? अरे बेंडी औलाद, छोरी के लेके नी आएगा, वी थारे देखबा आएगा। तू अगर पसंद आ गयो नी, तो थारी सगई हो जाएगी। वहाँ की जगह बेंडे जैसे हरकत मत कर जे तू। या खाट उठा न वहाँ बिछा दे। हाँ दाजी। अरे बेंडी औलाद है, के ऐसी नी बिछानी है, के सूदी बिछानी है यार। अरे तो दाजी, तमने कहा देखी कि सूदी बिछानी है। ऐसे बिछाए के? या बिछ गई। अरे सोनो नी है रे, वी आबे आला है, सुनमान उबे रे। वहाँ की जगह बेंडा की हरकत मत कर जे उनका सामने तू। हाँ। जयराम जी की सरपंच साहब। अरे सरपंच साहब काय का, अबे तो अपन बेई बेई बनांगा। जयराम जी की, बैठो। कई यार बेई जी, तमने 10 बजे आबा की की थी, जे में तम अब 12 बजे आया यार। और कई तम जूता चप्पल तो कई पेर के नी आया? अरे यार बेई जी, अब तमारे याद है कि म्हारे गाड़ी चलानी नी आवे, तो मैंने पहला गाड़ी चलाने वाला भैया के ढूंढियो, फिर यो भैया मिली, फिर यो गाड़ी से म्हारे यहाँ के लेके आयो। और चप्पल जूता इका लिए नी पेर के आयो मैं कि हमारे परिवार में एक माँ साहब शांत हो गई है। या लो ये चिट्ठी, अपने आनो है हो सबके। अरे हाँ हाँ बेई जी, तम घबराओ मती, तमारा यहाँ हम सब आएंगा, हमारा बेई का यहाँ कार्यक्रम है यार। ले नाना, पानी भर ला तो। हैं? अरे पानी भर ला। हाँ, आओ। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? लो ससुर जी, पानी। अरे बेई जी, मैं तो घर से नहा के आयो यार। अरे औलाद, इतना बड़ा बर्तन में पानी पिएगा कई वी? छोटो बर्तन ला कई को। हाँ दाजी, ला रियो। लो ससुर जी, पी लो। अरे बेई जी, जमाई कई करे यार, मैं कई टट्टी के डब्बा से पानी पीऊंगा कई? अरे थार से पीबा का पानी की की थी, जे में तू टट्टी को पानी ले आयो यार। अब भर के पीबा को ला, चरू गिलास में, घर में से जा यार। अरे नी नी, रेनो दो तम तो, हम तो रस्ता में पानी पी आया, पानी नी पीए हम तो। हाउ, नी पियो तो। और क्यों ससुर जी, तम म्हारे लिए खाबे को लाया कि नी? म्हारा मामा जी आए नी, तो म्हारे लिए खाबे को लेके आए, और म्हारी बुआवन भी खाबे को लेके आए म्हारे लिए। तू चुप रहे यार। अरे दाजी, खाबा के पूछ रियो मैं, ओ में काय की शर्म खाना में? अरे बेई जी, ये तमार नाना की तबीयत तो सही है नी, ये बेंडी बेंडी बात कैसी करे? और रही खाने की बात, तो रुको। यो देखो, खाने को तो मैं लेके आयो, ए में जलेबी और भाजी बड़ो होगो। अच्छा। अरे वाह ससुर जी, कई भाजी बड़ो न जलेबी। अरे थोड़ा रुक तो जा, छोड़ तो देन दे उनके। अरे दाजी, कितनी देर लगाओगा तम भी? अरे इको कई करूं यार, पन्नी भी नी छोड़बा दी है ने तो, ना ऐसे खाबा लग गयो। लो बेई जी, खाओ ने। अरे बस बस बेई जी, तमारे याद तो है, हमारे परिवार में एक माँ साहब शांत हो गए, इसमें तल्यो गल्यो कई भी नी खावे। अच्छा, लो भैया, तम तो खाओ। हाँ, हाँ, ये तो खाएगा, इनके दे दो। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। तो बेई जी, रिश्तो तो पक्को है नी। अब तम या बताओ, बारात लेके कदे आए हम? अरे बेई जी, तम बारात लेके आओगा, उन दन बात करेंगे, जिसे अच्छो है कि अपन आज ही बात कर ला। तम दहेज-दहेज में कई लोगा? दहेज में? अरे, म्हारे तो कोई रिश्तो हो जाए, वो ही बहुत बड़ी बात है यार। अरे बेई जी, म्हारे दहेज-दहेज में कई भी नी चाहे, म्हारे तो वैसे राम जी की मौज है। तम तो या बताओ, हम बारात लेके कदे आए? सुनो बेई जी, म्हारी है नी एक ही छोरी हैगी, तो मैं धूमधाम से ब्याव करूँगा, और मैंने नी पांच गाँव नोते है, और तम भी डीजे बाजा से धूमधाम से बारात लेके आजो, और फटाका फोड़ता फोड़ता लाजो। अच्छा। अरे बेई जी, तम घबराओ मती, म्हारो छोरो भने पा। म्हारो कहने को मतलब यो है कि म्हारा छोरा का ब्याव में पैसा पानी की तरह बिवा दूंगा मैं। तमने पांच गाँव नोत्या नी, म्हारा छोरा का ब्याव में बारात में तीन गांव का तो पावणे ही आएगा। बस तमारी व्यवस्था सही साट राखजो, आखिर गांव को सरपंच है मैं यार। अच्छा। अरे बेई जी, तम घबराओ मती, मैंने 2 लाख को तो हलवाई करियो, रोटी और सब्जी को। अच्छा बेई जी। अरे सरपंच साहब, ये तमारा नाना की गोली दवा ले आयो, इलाज चल रहो है नी, डॉक्टर ने ऐसी बोली सोमवार के दिन दिखानो है। मरवा दियो रे इन्ने तो आज। कई बेई जी, अपने जमाई को इलाज काय को चल रियो है? अरे तमें नी मालूम, इनको नानो पागल है, यानी कि बेंडो है, और तम इनके बेई जी क्यों के रिया? अबे साले। कई बेई जी, तमारो छोरो बेंडो है और तमने अभी तक म्हारे से की नी? अरे तू जा यार, नी तो इने जूता से थारा माथा का बाल खेरा दूंगा यार। अरे बाप रे, लगे आज सरपंच साहब का बेंडे छोरा की सगाई का पावणा आया। म्हारो मुंडो गलत जगह पे खुल गो, मैं तो भाग रियो हूँ। अरे बेई जी, म्हारे नी बीच बीच में शक तो हो रियो तो, पर तमने नी बात के दबा दी थी। अगर तमारे ना बेंडे छोरा से म्हारी छोरी की सगाई हो जाती नी, तो म्हारी छोरी की जिंदगी बर्बाद हो जाती। ले चल बेटा, गाड़ी घुमा। अरे बेई जी, रुको तो। अरे कई बेई जी, छोड़ो म्हारो हाथ। म्हारे नी रखनी तमारे ना बेंडे छोरा के साथ में सगाई। ले चल बेटा, गाड़ी घुमा। अरे म्हारा मुंडा बने कई देखे, पकड़ ले उनका पाँव। अरे छोड़ म्हारे। अरे कोई तो बचाओ ना बेंडे छोरा से। अरे छोड़ म्हारे। आयो रे माँ। अरे कोई तो बचा लो ना बेंडे छोरा म्हारे। अरे, अरे कोई है कई?